Aja talupai sappo, tekan tombol lonceng. Nyampur ki buka di. Tua cenning tolinu. Ah, andala bete tua ni. Sama jalangkote. Toleng ke to. Ah, nyapa tolei. Cocok se iso lolo se. Oke, coba lo tu ni. Wah. Aduh, aja riku. Wah. Ayo kada kasa. Wah, tapi minum tua. Hmm, enak tenang. Dia minum aku e. Mencang lolo sih dia minum air. Wah, rasanya. Betul dia lolo. Aro minumanmu. Wah. Tesko boleh. Makkedaka sedding tau pur buka. Makko tu, Pak. Purako buka. Patappa. Lomalo ko manre agagai selalona. Makko ro pernah utak ceddi. Eh, me sapparang lasa le ngombe. Mana ke sapparang lasa le? Aburu, siesso, dena ke dianre. Memang de' manre tapi tatang masedde, Pak. Tebarang massesso tu kada kau tu. Yang jelasnya. Massona. Pasenni makkeda lo massomo ga. Inggati wira ku tudang. Aga? Atudu he, jalangkote aga asenna we. Oh, anggota tiran, anggota e. Ko eka jalangkote, jalang ngiri aga apa ya deh? Waktu kalau dan nih. Ece jalang ngira tu. Sini tu lima. Wah, iya, bisa iso nih. Sengengi dah sering pappurai. Tes ko mal pule to cenning. Cor preko. Nya. Iya pale. Anggota e. Mau di bapak ya ikut se. Nah, mau bapak saya taruh. Setiap sedding engka narekko tedde anggotamu tuttu sedding. Makko tu ibla lagi. Nah. Iya, Ca. Harus liweng. Ketawa, Cai. Ca. Ketawa, Cai. Ca. Anu, Rek. Tau medde situ. Lo kaja pu jalangkotemu namasomo apa? Ah, disedulle. Dia baga aga, japu awan ni, Pak. Paya aku tabu lo ada tak capu tu, dia seterong aku. Agu e pomi ketupa durai bu. Apa kare? Lo kono materawe? De' sekong kaja kang. Anggota e. Ko de' aku, ada pada boleh. Diboleh no materawe. Supaya de' semua rasa kica, tewe coy. Desing. Pokok desing lo nak kue. Eh, serioli ku manre subuh ka di bolamu diaga. Aku butu bale bang terong akka. Eh, nasalah mau bisi kulo tu makko kue. Eh, ita iko manu Muhammad aku. Masih pasi, iya, Pak. Tema lo itu, Pak. Cenning. Aro pipi. Mupa kami, Pak. Enggak betul terong aku. Makko wer bawang. Gelo tu, kamu comi-comi. Iko ko comi. Mana ke iko comi murampe? Mau puasa deh. Aja masalah apa, astagfirullahaladzim. Kebutu bale tu, kebutuna. Ngel comi-comi. Pulcerana wena, iko mau kelang itu, Kak. Ya. Pak, iko mau teduh, Kak, setengahna tellu. Iya mata ceddi, milo ceddi, maka pedda ceddi. Deni mitai kebutu bale mamessang. Oh. Berarti iko manu tak pacarana ro. Berarti iko to demi mitai. Pamalu terong tu sedepe. Demi to iko. Mesti kongklo kasi bae, Ica. De baju mata we. Oh, dua ca kerudu ku iko sena. Foto ko ku ya. Eh, pole ko tekko. Ah, majjama ki lago. Iko sena, mapuas ko makkagalo tapi 75 ceddi. Wah. Mamu seddi. Oh, de iya. Ceddi oto. 70, ceddi oto res. Bisa mo? Aga diaseng oto res? Wissengngi oto res'e sedding. Oh iya di, jadi masukku 70, ceddi res, 70 koro galong. Jadi apa rodo? Lisu sika, mapisa galong sika. Awe ndo takko ko jabang sa. Oh. Sadeno di pese-pese kak. Oh iya, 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 iya. Aku pese-pese kak. Dia sama pese-pese iya. Ujago dua tuh ya. Dia sama pese. Serah aku di tinggi ku tuh di. Ku pada jadi anggota deno di Makassar. Deh. Makassar masa teh deh. Deh Makassar ro kawang. Salahnya ya, dek. Lebih tuh sama apa pese-pese. Tapi jago rumah tuh bangga apa? Ah, jangan mega bicara ke tuh. Terus nasa di bolamu. Di sini gak tuh, iku baca lem. Ya lo kayak cia ga. Ada amal mesu mana tuh ya? Kok apa kau ya tuh ya? Sibuk mana tuh? Iya betul ya. Kesempatan lo malah waktu itu terlomo. Itulah. Kemana tuh mereka teh akhir kira-kira? Tabalik ka pang? Sebenarnya jalan militer di ko. Ayo majjama. Betul. Iya menurutku sebaiknya. Anu apa lo nakku? De ujama iya. Eh, mana ika sebenarnya ko pipi dulu iko. Harus ya cuma kede makkeda janji ka pemindahku e. Ngeye deh. Masih ada mereka. Nah, dia mau jadi. Alo laku pelagi yang matole kai. Delala tokai. Wah, aku matole kai dari bawah kok. Yang penting pas susah ke. Nyawa aku tuh dapat pedis leke aku. Pesa-pesa sih deh. Wah, dulu pesa-pesa ko. Masalahna iya, lu tuh pesa-pesa apa pakai? Oh, cocok pesa-pesa gitu le. Terus kalau malu rino nah. Sila malu rino e. Ai beri tu aminu itu. Oh, le. Sesamu. Makuti. Jatuh. Iya. Kau? Pemangka tuh. Dia tuh minum sisa. Dia kecamu. Tapa mana kau tuh? Bekas nyong mana kau tuh? Mita Indomie oka. Yo. Oh, lo ke minu diaga kace. Pada bikin Indomie yang iko. Magelung kece ye. Kayak sembar semgerambang gitu. Mau tebut serala-serala tagat tuh gitu. Pola mesi. Yang murah apa di PY deh. Serala lu. Ini serala lu murampe. Dipa iko, bangun ini serala lu bahaya. Lo tong kalang ko minu diagu tong kace tak kero carana lo. Sembarang minu kero gumbang masuk menyenyok kero. Metel timu masuk metel dispenser deh. Mapa di seddi mesin cuci tinguku, tapa mappakai angin tama kero do. Eh, mapa iko. Dua liwa. Papa meter timu apa mesin cuci? Iya, Sir, di. Oh, Ca, teko, Ca. Ca. Ini si mobi bete deh. Kalau kowe. Ko diage. Madu jegi bele matu. Mau peta-peta pusiki. Iya, cocok, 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 cocok. Eh, ya kau. Iya. Atau paku ke mana, paku tepung aku kue. Paca pura dolo nunggu. Aga? Aro de jalangkote, jalangkote. Cina api? Sambil batu betepuk jadi anda-anda toi. To? Iya. Batu betepuk sih. Ya boleh dolo. Ya itu dolo boleh. Mulai sana batu betepuk gi deh seddi wettu. Iya, memo, memo, memo. To? Batu betepuk boleh apa tuh? Ah, boleh anu ya kak biasa riolo mabatu betepuk ya anu aku sana. Anunna arti-artinna to kepanjangan. Iya, kepanjangan biasa aga biasanya wero apa tuh betepuk kiro. Kepanjangan. Dia biasa kur di lalu ki he. Oh itu batu betepuk. Iya, batu betepuk teka-teki. Itu yo. Ayo kepanjangan to. TTS. Iya, TTS. Oh iya, TTS. Ya, apa dia dulu, di? Teka-teki setang. Boy, iko. Kamu tuh setang cedde, mau nerekol lo, mau. Mau murare, murare. Aja bilang apa tuh? Itu awalnya tar. Ke pas padu kibau. Iya. Iya dolo. Apa lagi kepanjangan TC, TC? TC? Iya. TC. TC, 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 TC. Mana? Oh, tua cenning. Wah, mana kamu tuh? Wih. Oh, iya, Pak. Iya, Pak, iya. Iya, iya, tuh kan iya. Wah, aku kan iya. Cocok, di. Iya, iya si, 1-0. Ya, coba, Le. Iya. Aga pale. Jangan sembarang, Po. Ide. Macam apa, Imang? Aga pale kepanjangan Adidas. Iya, sebenarnya sepatu tuh. Cocok, tapi engka artinna tu. Iya, purada ku mita sepatu ku seddi. Kepanjanganna. Ye. Adidas. Akhir-akhir tu. Adidas. Ala masa de muissengngi. Anre, anre dianre, dinasu. Au, dia. Apa? Cono. Yo, cona. Adidas. Tana ditello salo. Mona, aku kayak. Ini sih bagus, ya, oke. Iya. Ya, boleh dah. Lesi, lesi, uang lima tu biasa tapi betul-betul. Uang ratu tu, alliwang lo teppu ro. Wah, ngaku tadi. 2-0 deh, kok. 2-0 ni. Iya, 2-0. Dia mulai mereka cedi. Wah. Satu, ya. Iyo, ada. Ya, jana. Ada gitu sih. Iya, terus si. Aga pale kepanjangan KK? KK. Iya. KK. Ku mulle teppui ye. Kartu keluarga. Apa? Kartu keluarga. Salah, no. Coba. Hah? Kanisa kipang. Kanisa kipang. Namanya, namanya. Iya, cocok, cocok. Namanya juga, kamu teppu. Iya, cocok. Aga pelesetan. Iya, cocok, cocok, cocok. 2-1. Lo kan dia melihat kok. Anu, abisanna. Cedi lo. Ah, dena jadi. Ah, ini sih, aku sih. Iya, si. Anu. Harus beli. Abisanna ko makkeda ku mulle teppui, ko pole butungnga. Iya. Iya. Kepanjangan si. Hah? Arti, artinna. Iya. Artinna. Aga artinna TT? TT? Iyo. Ulle teppui ye. Welliakku es buah tante. Es buah tante? Iyo. Aganna emang ta buana tante? Es buah, es buah, es buah. Oke. Aja tapi selepai, Pak, iya, iko. Mau tau seddi, iko. Traveling. ATT di? Iyo. ATT. Agaro. Ku mulle teppui. Olliakku nomoro janda. Janda ni enggak? Kamu melopong ki eko munri boleh. Ku mulle teppui. Anak tentara. Lenya. Aga pale na? Sala. Aga pale na? Cono. Iya. Oh, mujanni ni. Mau jero ta jadi baca, woi. Cono ga? Coba na? Pada artinna tettong. Mana ke pagar apa? Apa seddi tu? Itu ada tu. Oh, dia aga. Di sembarang pupa ini. Setang, bah, setang. Tahan, 3-1 ni. Iyo. Macam apa tu petapu ni? Iya si. Iya si. Nah, masa dia apa tu petapu mau kundu? Ada ni. Ada hati. Ayo, Cak. Oh, wah, si waseng ki cukuru do. Serpang kali ya, Kak? Pakanrona boleh mati ro. Pada tauna tadi te. Oh, berasa ro. Oh, ya, ambil ya, campur ya, pada putu puku. Au, sala de. Ya, si bali. Yo, yo, yo. Aga bara pale asu ko teme nakka ajena sibali. Hah? Nakka ajena sibali. Itu jambang. Deh. Apa ya, na? Coba. Yo. Pada gas tadar sampinna. Oh, anak kepatu aja macam apa tu, tapi ko. Oh, jelas, jelas. Maseli tu. Jaba galung tu asenna, jaba galung ni, wah. Tapi ko memang malu-malui. Ini malui. Wah, lu baca nanti tu, apa bulu? Iya, iya si. Eh, jadi sibali. Iya, 4-1 ni, bah? Tau? Pagolo, Bang. Hah? 4-1. Iyo, Cristiano Ronaldo na Messi di. Iyo. Nanti dulu. Mau ada barang taruh. Buka jamba ya. Wih, tidak oke. Jamba. Taruh foto tepung. Wah. Napi iyo, kepala batu teppu cedi. Iya, ala, cek sila tu jamba, Pak. Aga kepanjanganna KP KP. KP? Iyo. KP KP. Hari? KP KP. Ka-, kafe, kafe. Hari? Nah, saya miss. Tapi boleh tu. KP KP. Iyo, KP. Kok har- Ku mulle teppu matu iye de. Iya. Welliakku es buah, es buah, es Mataram. Es buah si? Iyo. Jadi, aga pale? Ada apa tu? Nomoro janda, nomoro janda. De nomoro janda, ku jina mabbicara pura pusa. Tapi aga kepanjanganna KP gati no. KP. Iyo. Kanisa kepang. Ah, cenya. Apa? Kanisa kunci. Oh iye, iya. Oh, lo lo parah tu. Oh, lo kali su ya. Tidak deh. Tajengngi asal lo motor. Nah, de'pa, matu bila tu teppu tapusi lopi narapi subuh. Wah, makaturi kalau kada lo murai. Berapa menit lagi sih, udah sepuluh suwi. Iya, itu berapa? Saya lo? Eh, cirabi. Nah. Kasi dijambai. Jamba sih nerong. Iyo. Keluar aku tenang. Iya. Aro anggota, teman-teman, bata di bole. Ya, apa ada sirine? Wah. Dia metu sirine kah? Bising. Lepa di kantor sirine kah paro? Anggota we tona ke siro. Mangkalinga. Lepo-lepo ke balna. Pembaratan kecil-kecil. Anggota ro sih. Display locker. Bising, Pak. Nasa lepas segala Cina. Dia tak lisu e. Iyo. Dia tu naddu di selongangi. Iya, masang maddu jembatan dolo, Pak. Lomoro bole tengiro. Patta-patta ko dessi dolo bole. Pelle sedding, dia kipas tu. Dia kipas mau kui boleh. Dekke toni sedding dia minuma. Wah. Ketu okka de kulkas, okka mantua. Anu sih lo inung, ST. ST? Iyo. Hah? Oh. Wah. Lamo ST kue. Sempalo ke beli, melli ST bila. Iyo, tette jam sih. Pai teman tu, maka contoh. Kau ke duina. Kajamba sedia e. Tibuntu si lale bila. Lao tengngalewi. Yang bani ke. Dikidere. Lo kororoi. Hah? Lo kororoi. Mau tempas dia ya. Ah. Leppori mi. Ah. Soal deh, Kak. Empat di pota kah? Dia mau, dia empat di anu, lo jambang. Tibuntu si. Tapi lebih peddi diapong. Oh iya ro, masalah ro. Lebih peddi diapong, cocok, cocok. Ter to legren rekedi. Masa kenal si anu ro. Deri, biasa bijangi. Wah, iya. Iya ro. Ro. Pas bata e. Awah. Iya. Oh. Oh, iya di. Anu kue, lo ka miso dolo ah. Pada anu mang. Iso dembo. Iyatu mattole dolo bakketeng. Eh, colo e. Tole impor tu, weh. Welli soli. Iya. Tapi aku ya. Kasi dikurang deh kue. Engka ta minumang. Iti minung wae. Hai. Yo. Ceddi bawang. Hai. Di ata wata tu. Engka singgiti, iti minung wae. Ya PPM ko tu. Bah. Saya PPM saya dulu nih. Melopo, melopo, arung biccu, walaki. Yo. Tajeng. Ada PPM lo, Pak. Kira sedikit ke pai masuk subuh. Nenet nunu. Senang. Oi. Oi. Tega no? Tega no? Tajeng ni. Menekan ai. Awi, ittapa. Awe. Eh, pipe kue. Pipe atu. Sini. Dijami puas ku pake. Tegu tempat sampah mare tu bela. Hei. Diwalopo pipena. Hai sellata, sella pake. Ita sapi kan nai. Daripada rong pake biccu. Awah, jadi ai tu. Aye, cici bamu teggo cappuni. Jadi wali, walau kuat tu. Untu sapi tu, sapi tu minung sapi. Itu tau. Ah, tare tu. Lelengnge. Jadi pe tarik. Sedih tu. Ah. Sellana lah. Apa lagi sih lo sapi lo minung. Ada di aleng itu. Ayo barepleng. Kita sella di mangko pipe. Pipe beccu e. Iyena e. Itu ntar dipakai. Iya, iya, ini. Bekasmu ko pai. Dibbesseni. Eh, ski male pipe tu. Ko dipanne? Sembarang sedding pake. Seni, Bapak, bekasmu te kuali ntar kepai. Ini tu pole tempat sampae. Punya. Witen tu ke di semmeng. Lulu bawang. Tegani si lomoro, ittapa. Iya, Mbe. Nah, lo kero. Jadi kalau manu kero di munri. Lo kita cili janda sih kero. Buko bole. Kira matu matanner. Iya, ro. Mas macili. Janda tewi sini cili kero. Kero di buko bole. Maka janda kero. Buka lopo mungkin. Mungkin bang lopo. Iyo. Ulah kebudin nah. Idi tebbe tu sedi janda ta. Oh, maka tu. Wenni-wenni ki mattelepon. Kamu gerettaki. Kemerae. Jadi biasa. Jadi. Jadi si dia canrittai. Wah. Sudah canring. Itu kamu dia melo tu. Kalki sedding. Terus lo. Masih tahu sedih mah, dia mappateppu-teppu di. Macca ko mappateppu-teppu. Macca ka? Ada sih, ya, dia pateppu-teppu gitu. Ke pateppu-teppu kue. Ya. Aga, ya, ya, ya. Beppa aga ko dianrei? Ko dianrei. Yo. Eh. Sana. Ko dianre massoki. Kati, kati. Ko dianre massoki. Hah? Aja baru kati pada. Anu moto ye. Tidak peleng. Melo buka sih. Ko dianre massoki pakaro. De, de. Apa le? Selle, selle, selle. Ah, kepanjangan Anto. Anto? Anto. Anak. Anak aga? Anak tolol. De, ternyata salah. Apa le? Anak. Cono ga, cono ga. Cono, cono. Anak tukang ojek. Ba. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engka si kahe. Tesi ke polo itu. Dia lo kadang remelli tole dua sabuna kepengem sekerurengngi kasi musnya waku mi te. Oh. Terpaksa pulang juga nuku, aga sana wero de. Cindeloku. Wah. Iya. Woi. Dia mau gak ada. Dia mau gak ada, dia mau gak ada. Kau tutu ke situ, ura lecce-lecce ko, ambe ya amma ko anre. Ade. Kalau seni sudah anu koko, anu roko tu ura kowe. Empu, empu. Eh, kesiruna ngerang, kesiruna nangerang tu dagi. Juga ada tu. Memang kebetulan biasa. Kenal aku. Bukan ada terus cindeloku, wah. Wah. Pada nappani kedekku ya? Cindelo aga, cindelo raksasa. Hah? Cindolo raksasa. Cindolo, cindolo biasa bawang. Oh, iya. Oh, cindolo raksasa. Oh. Iya. Harus biaya, anu. Dia mau kelale seddi, mau cedde. Wah, seddi. Mandonni ako bale. Jadi bale jalang ketemu di. Andre, Andre. Kiri kau cuma lo lagi. Tandai, tandai. Pappura-pura, eh. Udah serius, sanggung. Nah, masuk, Kak. Keperluan delopen nih. Jana. Macamnya wiko, mana delopen nih. Cina ya, Cina. Apa ya, ditabbala ya, apa aja, bukan dengko, beto. Wah, ini pipi apa, nah? Dé' maga-aga, dé' maga paker. Masuk bukit dolo. Dé' maga-aga. Menurut pele dolo gitu. Kenapa sih? Dulu kita tuh masih reka ya. Foto mah tuh. Hah? Iya. Dé' maga-aga. Pasti tama tuh dulu. Cina pi. Sini. Ah, menurut pele dulu gitu nah. Tama dolo kemerang, Cina tuh. Ko lisuka matu, lecce-lecce ko lewu si ko jeng tu dama teru, toh? Masa? Iyo. Eh, bisa mana ke tu? Maccerita boko sikasi padua jadi. Kehe, puti barakko. Eh, semakaca, makananna. Tadi segi, boleh mundur ke dalam, Bu. Sumpah laleng. Hah? Ya, boleh mundur ke dalam. Ya, ya, ya. Dia aga, anggap apa lu? Anggap apa lu, kerucut? Au. Au, curiga sekali ai. Ah, kalau malah curiga. Napole kamelliakko, eh. Ada yang di dua sebbu, tali meratu, cek, di sempo, Pak. Wah, iya. Iya tuh. Ada sarung belur. Aga? Ya, curiga, ya. Wah, ya, janda. Janda, janda, janda. Jabana ursui. Nah. Iya, iya. Oh, iya deh nih, anggota eh. Masa ini Andre? Mencuri itu kan Andre, kuangkalinga moto. Deh. Apa yang gawe? Pol tega sih dia? Ini itu moto ya Andre tuh dah, cuma dia lo makkutana-kutana, nuremu deh. Iya, Ceca. Iya. Ini kenalan kita lo. Kenal lo, Pak. Anruangi. Iya, Bang, anruangi. Gerta to? Hah? Gerta to? Waduh, itu. 11 12 bayi, ko isinna ba? Ada alena, eh, mau ciru nggak nih kemalam baca? Majam. Mau dibawa taruh. Ah. Kok mau betul dong, Muhammad aku. Iya, Mbak. Mau harus itu dah, Kak. Gelo-gelo seddi. Aga? Gelo-gelo kecil-kecil. Lo drena. Iya. Pecah lo, no. Gitu. Lo maga. Iya, pikiran deh. Curiga sebut muci di janda di bumi. Eh, makanya, Kak. Mau cawe nu paccappuri, eh. Oh. Iyaro kepang, eh, menggelo turak ke tu, Pak. Meso mopo. Mama lo. Eh, ces kita lo ini. Punya tuh dah. Kita mana? Mana ibumu? Tidak ada kunci kuku siapa? Oh, ces mana lo? Tidak ada. Iya. Sana ke pulang mana, Pe? Bahasa nanti, lupa sana. Nah, nanti ambil ini. Wah, itu. Eh, Andre, dia jamu siri. Anunna moto e, pong indamu, Andre. Siri. Dekat sampingnya. Minum mana nih? Ke, ke. Eh. Wah. Mudek ke bawah. Iyo, bos ini iyatu. Nero boleh aku di kerupa baru cedde nulis di sampinna bawang. Wah. Cedde kalau saya. Dia nu kagam galo di nu tu. Cinta kalau saya tu. Aku. Awa, mama tole. Awa, curiga aku kalau saya nama lagi tali. Iya. Awa. Inungngi. Coba ya. Coba sih. Ya, tapi ini. Hah? Yo. Ya, tapi ini. Kita, abi. Kalau diinungngi. Hah? Dia buka bahan tak apa itu, woi. Itu ya. Gitu ah. Saya sih coba sih bayar untuk hati gue. Itu coba, eh. Itu minum tuh, eh. Ah. Pasti aja. Terus jambang. Terasa jambang nunggu moto. Wah. Memang pada. Harusnya mau coba cek deh. Bukan kecil. Ayo, sih. Awa. Timu tuh kecil. Wah. Ayo, saya mau coba cek deh, ke. Eh, coba mana nih? Ayo. Iya. Ini nih, jamu sih. Iya, ayo. Waktu kami temu, ya, wah, tuku nere tu udah kami kayak kamu liangin na nairo tu. Baca neras tu. Ah, aku yang gelo-gelo seddi. Iya, iya tu. Di jambang. Kenapa dia menemen tu, he, ST? Wah. Bisa gak lela? Lela mah baru kursi dia nih, sih. Oh, lela jandai. Hah? Lela jandai. Nya. Nenek, nenek, nenek. Oh, nih, oh, sudah lah tu. Wah, apa jambang ya, tak. Astagfirullah. Eh, jangan aku makan lombonya. Ya, ya, nah tu. Bah, eh, kuapin. Ya, aga. Enak, enak. Enak tuh. Jangku muntah, mati dari bumu. Ah. Uangkalinga menre ka rumah apa tuh, tapu macam, rumah apa tuh, tapu, iye di. Kau macam, ya? Nuremu, di. Iyo. Jadi, saya, iya, saya tapu. Jadi, saya sepatu lu, kia. Iya. Iya. Iya, apa, iya, dolo, plan. Ya, iku dolo, iki dolo, ya. Ya. Halo, tapu. Pas sudah coba tapu mandala. Aku panjang anak SD. Ya. SD. Iya. SD, SD. Ini dolo, supaya enggak lo pikir kamu tuh. SD. Merapau tak melalu, mau pikir. Oh, mau mati itu merapau. Oh, aja nih, mama bunga bocil. Oh, iya. Tapu pas. Nih, SD. SD, SD, ngerti SD di. Pas bawang beccu, beri ama beccu nih, iya, di. Oh. SD, oh, SD ya? Lagi di. Tacceddi, tacceddi. Ya, sini. Iya, ale dolo, ale dolo. Di perro, mata lo, di perro. Eh, ku muteppu kai. Iya. Di perro muteppu oleh ame, menu minuman. Iya. Muteppuri aga? Hamburger uelliakko. Wah, hamburger. Nampan. Hamburger, hamburger, Ca. Apa le, na pizza, pizza? Iya, aman ni. Wah. Meneng ke disseng. Loro. Aga? Meneng ke disseng apa jiku? Memo pa, ita pa tapa-tapa mun di. Pakan pizza ko, cuma di asba. Tepung. Yo. Tegatir, we. Yo, udah lepuh tu, Pak. Cuma ya, di lo pizza bundrai. Mau apa le, na? Loka pizza ro centimeter e. Centimeter. Wah, terus ke tengana tapu e. Wah. Mister Dewa, sumpah ade, engka kulu-kulu tonna. Oh, aro. Apa tu? Ya tu. Tepung ya tiang ro. Mencoya, engka jauh baku e. Di silokero silummu. Desa pas bagre. Oke, ya sebaik. Kena runtu e. Wah, jadi mau cerita boko kawin di. Desa pas, Pak. Ini tu, Pak, malah jalan aja kita. Oh, meto. Nure. Seleku terus, tepung gak tire? SD. Ini dolo play teppu. Iya, iya, sembarang iki bawang. SD. Engko bisa SD. Ayo. Ya, ini dolo, ini dolo, tak jadi. Ya. Sunda lah. Tennia. Tennia. Tennia kapang? Ini saya tulis. Indang. Ya, iya, iya. Iya. Asu dongo. Hah? Menikah anak atu? SD, Asu Dongo. Oh. Salah. Cono. Ya, cono apa, Dek? Oh, Dek, ayo, Dek. Dek, noleh aku. Setu dongkrak. Ayo. Setu dongkrak. Yang penting mana kita butuh? Kono 100. Iya. Lagu amma kok gue. Iya, ati bukan sedih, enggak, iya, sama dia, Ca. Iya. Nah, kena alas juga kedenya. Iya. Bisa tak? Iya, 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 iya. Kirana. Iya, iya. Iya, iya, tu boleh, iya, iya, tu boleh. Iya, tu boleh, iya, iya, tu. Jenuh, iya, kupan. Boy, boy. Jenuh, dia. Iya. Kirana. Kirana. Iya, sebelah, iya, sebelah, iya, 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 emang? Sebelah, iya, sebelah, iya. Kirana Jamaluddin. Wah. Kirana Jamaluddin, na? Iya, iya, sebelah mata biasa. Eh, iya dong. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya. Waseng kira kan. Oh, kira kan pado aja tu. Pese, oh, itu, pese, ya, ro? Iya. Ya. Oh, deh, ini agak itu ya, kembar aku tu. Kembarna. Atu, di, ya, anu, mau udah penyula, ya, bodoh. Ya, dinde, Kak. Oh, dinde. Boneka cantik dari Lambatong. Iya. Toh? Ya, itu penting tu sih, Ca. Ini lolo. Tapi ya. Izin dulu. Ya, aku tu buku belere. Perbedaan to. Aga perbedaanna helikopter sibawa daster? Ya. Hah? Helikopter sibawa daster. Ko helikoptere, no diluttu, ya. Dastere, de, dipasa di susun rumah kun re. Ade, salah. Iki kok. Ikun re. Iya, helikopter dan daster. Apa perbedaanna? Ya. Helikopter. Ya, akhir kira. Kalau helikopter, ipake, ipake. Nah, dipake, dipake maga? Musuh dipake, oke, luttu di langi, ya. Ya, ko daster? Ko daster? Ya. Napake. Itu mana pake? Apa? Ratole, Pak. Pake. Musuh. Sama minum aku dulu, Corona. Dulu. Dulu, apa sih? Udah minum aku, kore. Oh, curiga, jeruk balong lusa ke tu. Wah, deh. Terus kuat cili ke tu, mau di boko. Semua cili itu seddingi kok. Ada apa, aja bandar, bro. Udah. Cono. Hah? Cono. Aga jawabanna, we? Ko helikopter, semakin matanre, semakin de diitai. Ko daster, semakin matanre pada collongi. Cocok toh? Cocok deh. Sama kalau tu. Ya, itu. Tepuk tangan dong, Le. Tepuk tangan. Iya. Iya sih? Iya sih? Iya sih? Ise. Saya kenal siki dolo. Baik sih. Tadi. Ise. Eh, Ca. Oke. Oh. Kirana. Malele sih seni. Ini Kirana aja sih. Kirana Jamaluddin ya, sih. Rodo. Iya. Iya. Ini sendi, ini sendi kok. Iya. Iya. Kita mah kalau nyamuro, nguro apa? Iya. Apa-apa deh, daripada sana mengurung. Dari sana mengurung itu. Apa aja apa? Dari dulu. Maklumlah, masih muda. Tapi weh, itu bisa dibuat Fikri. Kepanjanganna. Ya. THR. Ya. THR. THR. Ah, ngerti? Ya, dulu. Ya, iko, Le. Tendangan hari Rabu. Nah, kok salah, di? Ya, salah, gini. Salah, tendangan harimau. Iya, iya, sih. Wah. Salah apa, Ndi? Salah apa, Bi? Cocok juga, Bang. Iya, coba tanya sih, Bang. Salah, Kak. Apa? Ya, salah. Apa sih, Selasa, Kamis mandi? Iya, kan. Iya, seribu seratus ini kok. Macam mata kau tu. Iya kok melas deh, kok tutup tutup, dong. Deh, dimulai lecce-lecce. Ambe iya ko kapal? Pecah batu nih. Taci masalah, oh, taci deh, kayak dulu kedo, iya. Jadi jawab ini dulu, dulu. Oh, aneh ya. Tendangan super. Oh, aneh. Coba apa, Le? Coba, coba. Polopo saya, polopo suramu dipolopoi. Supaya nangkalinga, cek jedo-jedo, cek deh. Iyo, oh, serah apa, Pak? Ini nangkalinga. Agaro, cona, cona. Coni? Iya. Beda kiblas, beda engkalinga de. Iya. Tendangan hari raya. Opa ya, terus motor apa, Le? Pada motor sih? Lo kalau nanti meli apa tuh sudah li ngapa? Iya, tasbelle, tasbelle. Aga kepanjangan. Iya sih. Iya, ini lo ya, iya. Apa? Aga pale bahasa Arabna minuman keras. Minuman keras. Miras. Settung. Apapun nama, itu ciri-ciri. Jelo. Kalau mau jawab di, kepanjanganna, iya, minuman keras. Kalau ada cenya kepanjangan, apa? Bahasa Arabna. Bahasa Arabna. Kalau mau jawab. Minuman keras, minuman keras. Ucu-ucu miuri manuna. Rodi Gere. Rodi Gere. Ah, ngerti? Di anu, bahasa, jawab sih. Bahasa Arab minuman keras dia, aga. Ko iko, ko iko jawab i waju lo mate tu sapie. Oh. Iya. Oh, liwa tu masalah sama nang di. Mana kena masalah? Jawab deh, masalah satu tu sedih. Merokok lah. Jadi dalam desa. Ya. Udah sarafna. Iya. Ah, Gurdi. Minuman keras. Aga ni. Masa dia aja masih kalau mana? Ah, cona ya. Buat tambah nggak pikiri. Nah, buat anu tuh ya. Iya, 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 mana tempat. Belum tambah gemel sih. Ya, ada. Cona, jadi ada cowok. Cona ya, nah, cona ya. Ini sini. Oh, sana, kau kak. Ah, contohna. Contohna. Mau tahu. Iyo. Alkohol. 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 Tuh, ya, ya, tuh. Alkohol. Ah, gini tadi. Atau tepuku. Sama makan lagi. Ya. Coba tahu aja. Bisa, bisa. Gini ya tutur. Bisa, bisa, bisa. Ya. Enggak seta. Iya anu. Sangkala. Kurang aja. Ibu, ibu, ibu. Oh, ibu. Iya. Ya, iya, betul sebelah ya. Iya. Aga pale kepanjangan artis. Eh, made minum di. Iya. Nomor bawah tuh, nomor musa tuh. Ini minum ke si dia, dia apa, Con? Aga pale kepanjangan artis. Iya. Wah. Woi, artis. Yo. Bekas dong. Anre, tinro, solle. Buset. Pakai, pakai. Mau di mana? Mantap-mantap buat dicocok. Ya, play dulu. Ya, ya, cocok ya. Minuman aga de nulle diinung. Minuman wari. Ya. Minuman, minuman Aspire. Anu, aga asenna? Ewe were. Salah. Apa? Ya, cona ya? Coni. Ewe were. Coni. Iya. Es batu. De nulle diinung tong tedde. Dia mah colon di. Mati mah colo ya, ya. De. Sama i. Digereppu. Oh iya, cocok ya, bisa, bisa, bisa. Dia pang tedde. Ya, bisa, bisa. Di kulkas. Ya, ya, bisa. Oh, iya, bisa. Apa tuh? Apa tuh? Coba taruh. Nama, nama ketik ya. Kamu jadi kamera memang dong, jadi ya. Iya. Oh, rai lo lo. Iya, wah, mila tayan lo. Makin di. Oh, kamera me, oh. Lo kamera me lo, mana sih? Engka kekero do. Mana anu? Ya, terus boleh? Na jingkara. Ya, ya, terus boleh? Iya sih. Eh, boleh. Aga bahasa Arabna baterai. Baterai. Ya. Baterai, baterai. baterai. Ah, cona. Ella, ella, ini kotor pikir. Diolok masa dia miseng. Cona, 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 kawan. Cona ya, kawan, sih. Biar na angkat tangan, nah. Tahu gak? Weh. Betul. Iya, Bang. Mau deket. Oh, udah ke sini. Albatra. Salah. Albatra, Albatra. Coni. Apa, Le? Eh, cona ya, dia. Alkalin. Kalau makan, Le? Wah, wah, bisa, bisa, di. Alkalin. Ya, bisa, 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 bisa. Pala pesan. Hah? Awi bulani dia aga sini. Takut tuh. Iya. Tapi yang kecil kan sedih. Pada, pada samu tuh, balik tuh. Lele, gitu ini. Boleh pakai tuh, sudah mungkin pole dolo, di. Iya. Gado pateru si Cindro, kudi boleh. Oh, iya, iya, iya. Ronde ketellu. Ayo, masalah pateru Cindro, dan nesu cicak tuh. Wah. Lebih dah kasar, lente, tel pokai. Pakai digaya kira gitu. Jamu repai, pamana tuh. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya, iya.